Chapter ma 20. Nyo Abraham odwako wuok koro bong i yukant matye i sawut, nyo obedo i dier Kadesh kod Shur bende obecho i Gerer. Nyo Abraham owacho kuom Sara chege, go obedo nyamin paran. Nyo Abimelek ruoth pa Gerer odhiro, nyo otero Sara. To Were obino bong Abimelek gi leko i wori, nyo owacho bong go, neni, ibedo nyach motieko tho, ro dhako ma itero, ro pir go obedo bwong pa nyach. To Abimelek ido fod kobino chiegni bong go, nyo go owacho, Jati, bende inyalo neko nath manigi ujo? Adieri wuon go kowacho bong an ni go obedo nyamin paran? Bende go wuon go owacho, go obedo omin paran. Ikut pa chuny paran kod kwag pa ching paran ama atimo gime. Nyo Were owacho bong go i leko, ei, ang'eyo ni itimo gime ikut pa chuny perin. Ro pira bende a ng'at mochero in wuok niso iliw an. Onyo ameno akiyeyo in igeyi go. Pama onyo ameno, duonyi bong nyach bwong pere ro pir go obedo jachwe. Nyo go la kwayo rin, nyo ila dong gi kwo, nyo ka ikila duonyo go, ng'eyi ni ila tho adieri, in kod kis gik piny perin je. Onyo ameno Abimelek oayo piyo i odikini, nyo oluongo jotich pere je, bende go owacho gime je i ithe pa jo, nyo nyichwo joluoro swa. Onyo Abimelek oluongo Abraham, bende owacho bong go, ang'o ma itimo bong an? Bende gin ang'o ma atuso in gine, ni ikelo kuom an kod kuom paro paran nis malong'? Itimo bong an gima ido ikiripi timo. Nyo Abimelek owacho bong Abraham, ang'o ma ineno ni itimo gime? Nyo Abraham owacho, ro pir aparo, adieri luoro Were ongoye i thume. Nyo jola neko an roti pa bwong paran. Nyo fod adieri go obedo nyamin paran, go obedo nyar pa ba paran, to kobedo nyar pa min paran, nyo go olokere bwong paran. Nyo obino bedo sano Were otieko timo an ni alera wuok i ot pa ba paran, nyo ni awacho bong go, me anyup perin ma ikidho nyutho bong an, i kis kama wala kadho, wachi kuom an go obedo omin paran. Abimelek otero rombo kod dhof kod chwo tich kod mon tich, nyo omiyo jo bong Abraham, bende oduonyo rigo Sara chege. Nyo Abimelek owacho, neni, lowo paran tie i wang' in, bedi i kama yudo in. Nyo bong Sara go owacho, neni, atieko miyo omin perin didich ma silva na 100. Neni, go ama obedo bong in umo pa wang', bong ji je matie gi in, kod gi ji man je. Nyo ameno apaka go odhaw gi go. Ameno Abraham okwayo bong Were. Nyo Were obotho Abimelek kod chege kod nyich pere. Nyo jonyuolo nyithindho, ro pir Jati ido otieko chego niye pa mon je matie i ot pa Abimelek, ro Sara bwong pa Abraham.